Сара раԥхьаӡа аибашьра нас абрантәи ара абас мызкы аҟара салахан сыҟан. Иаразнак сзымцаӡеит. Салҵны саннеи Гәдоуҭа, нас саарылаԥшит, егьит избеит, аҷкәынцәа, ҳабацари, шәабацо, иҟои, макьана ҳахьцо абџьар ҳәагьы егьсымаӡамызт, иаразнак уа саннеи абџьар сызҭодаз. Абри анышәынҭра, ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа, абри авертолиотла иҭахаз анышә иахьамадоу, абра сықәгылан амшын сыхыԥшыло, абрахь Аҟәа аганахь сшыԥшуаз, Витали Кәарҷиа амҩа данылан дшылбаауаз збеит абра. Уабацо, уара, сҳәан. Сабацо, иҳәеит, апозициахь сцоит. Иабыкәу, арбан позициа уабаҟоу? Аминомиотчикцәа рҿы сыҟоуп, иҳәеит. Уара, ана џьарба-џьара еидарак зырҳәозогь дышәҭахӡами, сга, саргьы суццо. Уаала, дышԥаҳҭахым, иҳәан. Симан дцеит, убра мызкы инацны аминомиотчикцәа рҿы сыҟан. Убрантә нас сԥыруеит Восточный фронт ахь. Уи сыԥыррагь уа знык ҳаԥрит, кукурузникла ҳцеит, ҳзымтәаӡакәа ҳгьежьны арахь ҳааит, уа сыԥоит ҳәа салагеит, абари Ешба иоуп ҳазгоз усҟан. Уара, иҳәеит, хьаас иумкын, адырҩаҽны ҳанаауа, сара усыман саауеит, сара уҭартәаны уаазгоит, умшәан, уагь мчылоуп ҳшыԥыруаз, ируӡомызт, ауаа рышьҭӡомызт, абџьар акәын идәықәырҵоз. Изхысҳәаау, убыс Восточный фронт ахь сцеит, Восточный фронт аҿы абра ашьжьымҭан шаанӡа сымнеиӡац, иҟоу сыздырӡом, аштаб агәашә саалагылеит, бжьҩаҩык рҟынӡа абас рҽеибыҭаны агәашә аҭыҵра иаҿыз аҷкәынцәа саарԥырлагылеит. Ашьыжь бзиақәа, уабантәааи? Абас иаха сааит, абас сааны сҳәарҭгьы, арахь иҟоу ажәабжьқәагьы ҳзеиҭаҳәа, егьырҳәеит. Уара, ажәабжьгьы шәзеиҭасҳәоит, шәабацо? Авылазкахь ҳцоит, рҳәеит. Уара, сыжәга саргьы авылазкахь. Срыман ицеит, нас усҟан абџьар сыман, абри трёхлинейка ҳәа изышьҭоу, аоптика ақәыргыланы исыман. Уаала, рҳәеит. Срыманы ицеит, убраҵәҟьа раԥхьаӡатәи, нас дырҩатә еиӷьхааит ҳәа сарҳәартә еиԥш, абас иҟалеит аусқәа. Уи нас иҽеим уҩыза аҳәараха, иҟауҵои, уи уанақәшәалакгьы уҩызагь ҟауҵозар акәхап. Изхысҳәаауа, убыс еиԥш ала салагеит, сеибашьра зегьы Восточный фронт аҿы исхызгеит, абарҭ ажәыларақәа иааҟаз сызлахәымыз жәылара ыҟаӡамызт. Аҵыхәтәаны Очамчыра аагеит, Очамчыра ҭарцәны ахуҳәа Егры ҳанкылсит, аиааира ду аагеит. Сгәалашәараҿ иаанханы, нас ани аибашьра еибашьроуп, аха егьырас ахҭыск иҟаз аибашьра аамҭазы, Мераб нас акомандующи ҳасабла Восточный фронт аҿы иара иакәын иҟаз, Ҷлоу акәын аштаб ду ахьыҟаз. Абри дуԥхьоит, рҳәеит, уцароуп аштаб ахь. Уамашәагьы избеит, иҟалеи, избан? Сааит. Сааин санааҩнала, утәа арахь, иҳәан. Саатәеит. Иҟои, Борисович, закә зҵаарои? Ақьаад уаԥхьа, иҳәан, ақьаад аасиркын, саԥхьеит, ус ануп, Сосналиев иприказ, абри аҟазара иалахәу зегьы абрахь Гәдоуҭаҟа, Восточный фронт аҟынтәи Гәдоуҭаҟа иааргарц. Ари сааԥхьеит, аха, Борисович, сҳәеит, угәы иалымсын, аха сызцаӡом, сҳәеит, цашьа сымаӡам, сыуаажәлар абра иаҿагылоуп, иахьа иҭахо, уаҵәы иҭахо рзымдыруа, сара уажә кәашара сызцом, аиааира ҳганы ҳаныҟалалак, нас ҳкәашалап шаҟа ҳзыкәашо. Ҳәа дааччан, ус шуҳәо здыруан сара, иҳәеит. Сааит сгьежьны аштаб аҿы. Абри шысҳәоз арациа аҿы атәаз сызҿиҭуеит. Иҟои? Уааи, ара аӡәы уиҭахуп, иҳәеит. Арациаҿ снеины иааныскылазар, Аркади Чачхалиа дысзасуеит, ԥсаҭа шкәакәа. Уи абри Лабра аганахь акәын апозициа дахьыҟаз. Уара, иҳәеит, ари ирҳәаз уаҳама, иҳәан. Аиеи, Аркади, исаҳаит, саԥхьеит, сыҟан Мераб иҿгьы, сҳәеит. Нас уцома, иҳәан. Са сызцаӡом, Аркади, сҳәеит, уцозар, уара уца, угәы ишаҭаху, сҳәеит. Уара умцозар, саргьы сцаӡом ҳәа нҿааиҭын, убра ҳааилгеит. Уиижьҭеи Лабра аҭарцәраҿгьы ҳаиқәшәахьан, даара, аха нас иара иҭахашьа даара ирыцҳараны иҟалеит, убри хәыҷык шаҟа сгәы аҵәымаӷ еиԥш иалоу, дцазҭгьы деиқәхар здыруадаз, аха дымцаӡеит ари, саргьы сцаӡом анысҳәа, иаргьы даангылт. Абри хҭысны абас сгәалаҟараҿы иаанханы иҟоуп. Аибашьра анеилга, нас аҟазара аҷкәынцәа иалахәыз зегьы еибган иаанхаз ҳанеибаба, егьи нас ҳалагеит аусура ус хәыҷы-хәыҷла, аха сара рацәак уиаҟара сгәы иҭамызт, аха абри ансамбль ҿыц абас еиҿыскаауеит ҳәа Кандид даналага, нас абра ус уаасывагыл уааироуп, иҳәан, ҳааины абри ансамбль аиҿкаара ҳҩалагеит, абра акәашара, абас иахьа уажәраанӡа иахьазҿу иароуп.